In the name of Jesus. Father, we appreciate you. We give you all the glory. We thank you for everything. Shaggy, Shaggy. Wetin happen? What are you putting on? See, Pastor Pharaoh, you dey live in 1998 o. So you wan tell me say you no know about bed sheet? This one, dem dey use am cover eyes if person close eyes, you know, dem dey use am for America. Dem dey use am inside aeroplane. Shaggy, this thing is meant for bedtime. When you want to sleep, use it to cover your eyes. Eh, okay, oya na, sorry. In the name of Jesus. Amen. Ekuteli karuke, sutali poru shali, kari sali. Ewo ni were, which one be eku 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 shaking? Ah, we say make you pray, you don dey enter Chinese. Ekutele eku shaking. Oga, see, na time no dey o. You understand? Today na Arsenal Chelsea match, and I don bet. You understand? I don bet better money. So wetin you suppose dey pray about now is a Chelsea, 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 make Chelsea win. Chelsea will win in Jesus' Na you talk am, name. Chelsea go win o. Yes. Na you talk am o. If Chelsea no win, I go come here with my boys. Amada, we go beat. Okay, but me no be like say I dey anticipate. May the Lord forgive you. Lord, amen. Shaggy, the Lord wants to use you. You wan use me for wetin? The Lord wants to use you to do his work. Which work? You know the work wey I dey do. I be bricklayer, I be mechanic, I be carpenter. Which work God wan use me for? All the angels wey dey heaven, dem no dey work? Shaggy, that's not what I meant. So what do you mean? The Lord wants to use you for a miracle. Miracle. Yes. Say Miracle for Big Brother. That one don already get money na. Wetin God wan use am for? You don get person wey dey fly aeroplane for Donald Trump for America. Shaggy, that's not it. Okay, here's the thing. My members, they don't believe that God called me. Okay, God call you. Shaggy, God did not call me. Will I be here? Calm down. I wan know whether God call you na. Shebi I just dey ask a question. Because me, e get some things wey I wan follow God talk. You understand? So e good as God don call you like that. So you go just wait. You go give me God number. Because e get some things wey I gats tell am today today. Shaggy. Eh? Ah. Okay, let me just go straight to the point. Oya, go straight now. The way you dey say me, I no get am for nonsense o. The way you dey take preach sef, I no sure say I fit give my life to Christ. I want to use you to perform miracle. Okay, like wait, wait, wait. Okay. Ah, I don understand. Pastor Pharaoh, ọmọ àkẹ́ ni ẹ, olóbùkún ni ẹ, ọmọ àlè ni ẹ. I don't know what you're saying, but Like, okay. You wan do miracle. Eh. Like all those miracle wey be say you go do, you go say make I fall down, I go fall. Yeah. All those miracle wey dem dey do for church wey be say people go fall down, cameraman no go fall down. Something like that. Eh, no wahala. You know these things. We dey do that one too. We dey do am, it's part of my job. Oh, yeah, no problem. I'm happy. I'm happy. No wahala, no wahala. We thank God, we thank God. So you go give boy something o. Shaggy. Your person now. Pastor Pharaoh, me sef I be your person. Go give boy something. Ẹ gbàgbé yẹn jọ. It's the Lord that wants to use you. Make the Lord no use me o. Make no use, na you wan use me. Shaggy, okay, how much do you want? Just give me T5. Shaggy, T5. T5 too much? T5, ordinary T5, e too much. T5 too much. E be like say you never ready. E be like say you never ready. Wait. Ah ah, this is me and you now. Eh? I'm your man. Me, I know I be your man too. Oh yeah, but where is business? There's no I'm your man in business. It's straight to business. Shaggy, it's just for you to fall o. It's just you fall. Eh, oga, you go fall for church now. Abi no say you no know say if I fall for church now, e get some things wey I go do. I go gats go hospital go do injury test. You understand? I go do abortion test. I go still do operation test. You think say na small thing to dey fall? No be small thing na. Your spinal cord dey, e fit do crin, crin, crack, crin. You understand? Eh na. Oya, come. Let's. It's just Shaggy. Oya, pay T8. Ah ah, you're even increasing it. E be like say you never ready. Oh, come. Let me pay the T5. Ah, Shaggy. Na because of you o. Come and sit down. Pastor Pharaoh, na because say na you o. If na another person, I know the way, I no go do am o. Oya, you go just add 50 naira wey I go take carry okada go. Shaggy, I'm still adding money. Okay, the thing is, this is how we are going to do it. Praise the living God. Be like say something dey worry you. Ọmọ musu olóòtú ló ń play. Something dey worry you. Dem bring you conscious, you wan dey do pass yourself. Why no go play for wake keeping? Is someone happy to be in the presence of God? Yes! Wow, what a living God we serve. Yesterday night, I was in my sleep. It was like a trance and a vision. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. And I saw that he or she today is about to receive his or her miracle. Amen. Amen. I receive it in Jesus' name. Amen. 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 Were, who dem tell you say na you dem wan do miracle for? Amen. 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 Pastor, na you sef dey fuck up. Suppose go say the price. Dey say he or she. Who be he or she? Is me na he or she? Eh? You know na me you wan do miracle for, go straight to the point. No time, no say dem don beat Chelsea today. Me, as I dey like, I dey vex. Praise the living God. Hallelujah. I can hear a name. Woo! Spirit, Lakushe. Right on. I hear something. Oh, yes. Sha. Woo! Holy Spirit. Woo! I hear something. Sha. Can somebody hear what I'm hearing? Shabalistica. Shabalistica. We don already talk wetin we go talk. Say, okay, we go do it. Ah, just call Shaggy, make I come outside. Dey say, "Sha, sha, sha, sha." Anybody, you see anybody here wey dey bear Sharon? Church, praise the Lord. Hallelujah. Shaggy, come forward for your miracle. Okay. Lukari Shali Karus. Shaggy, open up your heart. Open up your heart to receive. Let the Spirit walk through you. Shaggy, receive it. Amen. Shaggy, receive it. Amen. Shaggy, receive it now. Okay, you don start. I no know. Yeah, start again, start again. My mind no dey here. Chelsea wey dem beat dey make me. Start again. Shaggy, receive it. Receive it. Brother Shaggy, receive it. You know, so see, Pastor Pharaoh, me, I no like all this one. We don rehearse something, you no do wetin we rehearse. You don dey receive it, receive it. Shebi yesterday, this morning when we dey rehearse, you talk say if you don say receive it one, I go do like this. I do am now. Shebi na so when I do am. Then you say the second one, you go say take it. You no be receive it. Now you dey say receive it three times. E say make you do wetin you go do. Wey be say if you don say, oya, receive it o, I go fall down. You understand? Or make I dey shake like pe high tension carry like, you understand, like pe epileptic. You know that kind miracle. You no do that one. You dey say, emi o like pe, I no get time for nonsense o. Oya. Ah, God, of all the people to use in this church to perform miracle, I chose only Brother Shaggy. This boy must be joking. If he exposes me today, I will kill him. Who you wan kill? Who you wan kill? Abi say God no dey use me too. Everything wey you dey talk for your mind, na I dey hear. Na thunder go fall. That thing wey you talk for your mind, God go punish you. Oya, give me my balance. Give me my T5. Pastor.